सभी श्रोता ने मारा घणा न घणा राम राम सा, जय श्री कृष्णा। तो आज आली बात केऊँ एक सेठां री। तो सेठां रे घर में इतनी खूबसूरत लुगाई, देखी वे तो अन्ना पीस फूटरी। तो सेठ किकर तो खावण कमावण ने जावे और राजा साहब ने भोळावण देन जावे। तो राजा साहब रो किकर मन बदले के भाई मैं जाणू इने लुगाई ने मैं लिजाऊं अन पटराणी बणाऊं। तो वा सेठां री लुगाई मन में पाछी किकर आपरे होचे, किकर राजा साहब ने मरावे। तो राजा साहब ने मरावे न धके आपरा सेठ जी ने केवे, भाई मैं आऊं, तो आपां हाथे अठूं जा परा रेवां। तो किकर सर्प खावे घर रा घरधणी ने, अन किकर बिन में दुख पड़े। जिणी बात केऊँ, बहुत बढ़िया ज्ञान री बात है, पुराने टेम री बात है, बूढ़िया कन हुणियोड़ी बात है। आ बात मैं हरू करूँ, तो बहुत बढ़िया ज्ञान री बात है। तो वो एक शहर हो, एक शहर वो एक सेठ जी रेवे। सेठ सा रेवे वो, तो सेठ सा री दुकान घालोड़ी। सेठां रे दुकान घालोड़ी, तो वो बा दुकान चले कोनी हाची। तो सेठ जी बोलिया, हाँ, कियो भाई दुकान चले कोनी, नी वे तो बारे कठी जावां विदेश। बारे दिसोर जावां। दिसोर जावां, विदेश जावां। हाँ। तो कठी दुकान घालां नी, हाँ, तो कमा लेन आवां। तो अपारे एकाएक लड़को है। भाई अपां सेठां रे तो दुकान रो काम है। काम है। दूजो कीं काम कर जाणां कोनी। तो सेठाणी कियो, भई घरे 5 रुपया है, जको ले जावो और थे जान बारे दुकान घालो। भगवान री कुदरत वे तो भाई कांई ठा के दुकान चलने लाग जा तो किन ठा। हाँ। तो कियो, बात तो कीं कोनी, जातो रहूँ। सेठ जी कियो। हाँ। तो वो आगे कठे जाता नी, वाह, जरा गांव रा राजा साहब वेता नी, ओहो, बाने राजा साहब ने भोळावण दे जाता। कियो भाई मैं तो जाऊँ मारे दिसोर दुकान घालने वास्ते। हाँ। एकाएक लड़को है तो मैं मारे नानाणे पहुंचाए दूं। पहुंचाए दूं। अने मारे घर री देखभाल थे राखजो। राखजो। राजा साहब ने कियो। हाँ। तो राजा साहब कियो, भाई सेठ जी जावो। जावो। चिंता क्यों करो? हाँ। मैं पर दुख काटणिया, हाँ, अन मैं प्रजा पालणिया, तो हेंगां री निंगे राखां तो सेठाणी री निंगे राखां। पण यूं नी जाणे के निंगे कांई राखो, थे तो सेठाणी ने पूरी ने लेन जाता। हमें यूं मन में बां रे तो होचोड़ी। हाँ। तो वो सेठाणी आपरे आराम रेवे। रेवे। सेठाणी बापड़ी क्यांने बहम करे? कोनी करे। के भाई मने आ ये राजा साहब लेन जाता रही। हाँ। तो सेठाणी बू इतनी खूबसूरत फूटरी देखी वे तो। ओहो। सेठां रे बढ़िया आपरे आतना दही जिमाई दियो। हाँ। भातो बणाई दियो। बणाई दियो। हेजड़े 5-10 रुपया बांधी दिया। कियो, ए 5-10 रुपया ले जाजो। तो बू कमती माया कोनी 10 रुपया। 10 घणे है। घणे ही हा पुराने टेम रा। हाँ। सतजुग रा बू पोरा हा। पोरा हा। हमें तो कुलजुग में हजे कोनी, 5 रुपया दिन बदे जिते। हाँ, हाँ। तो बू 10 रुपया दे, सेठां रे बढ़िया हुगन करान, सेठां ने तो मेल। रवाना कर दिया। रवाना कर दिया। हाँ, तो पगां पाळा ही बेता। बेता। बू हमें सेठ जी जाता रिया, न हमें बस सेठाणी बू हमें भोळान गिया वान राजा साहब ने सेठ जी। हाँ। तो राजा साहब ले घोड़ो, हाँ। अने सब पूरा गांव में आपरे फेरो लगान आवे, हाँ, और देखभाल करे। तो बू बे हगळे पूरा बाग में घूमन आया, पूरा गांव रे फेरो दियो। सेठाणी रे घर आगा कर निकले ने सेठाणी फूटरी देखी वे तो, आप बुआरा काढ़े। ओहो। अने बे राजा साहब देखियो ने बू बां राजा साहब री आंख्यां मिची। मिचीगी है। राजा साहब मन में होच्यो, रे भला भगवान, हात तो राणियां, हाँ, एक ही खूबसूरत कोनी। कोनी। आ इतनी फूटरी। ओहो। अने भगवान इने निकमी बेन घड़ी है बेमाता। बेमाता। हाँ। लिजावां इने सेठाणी ने, हाँ, अने पटराणी बणाऊं जणे जक पड़े है। पण यूं नी जाणे रे भला भगवान। नारियां ठौड़ ठौड़ घणी फूटरी है। हाँ। के किन पटराणियां बणाई तू? बणाई। तो राजा साहब रो मन बदल गयो है। राजा साहब तो बू थोड़ी करी न कोई घणी करी। तो कियो, सेठाणी ने अठे बुलान लाओ। रजवाड़ा मारे। हाँ। दासियां ने मेली। मेली। तो दासियां जान कियो के सेठां रा घरां, थाने बुलावे मारा राजा साहब। हाँ। सेठाणी मन में विचार करियो, रे मारूं कांई काम पड़ियो? पड़ियो है। मैं सेठां रे सेठाणी हूँ, ए मने कांई? कांई? तो वो वे दासियां न वो हमें कांई कर सक्या? हाँ। सेठाणी हमें थांटा धणी ऊपर धणी कुण? कोनी। हमें गांव रा राजा ही बेया है। भोळावण देन गिया परा। गया है। जणे मन में विचार करियो, हालो कांई केवे आपां ने। हालो। तो वा सेठाणी बू धोळो धोळो दूध जाण गी परी। गी परी। जान कियो, हुकम राजा साहब, कांई फुरमाओ? के फुरमाऊं जना थने पटराणी है, के थने पटराणी बणाऊं। तो वो बा आपरे मन में होचो, लिखी पढ़ी ही। सेठां लड़कियां वो आगे लिखी पढ़ी रहती। हमें घणी लिखी पढ़ी है, पण पांचवी छठी तो हर लड़की पढ़ती जी, कोई कोई पढ़ती धायोड़ा घर री। तो कियो सेठ जी, बा बोली, कियो के सेठाणी बोली, हाँ। के राजा साहब, हाँ, मैं पटराणी बण जाऊं। बण जाऊं। पण थारो गढ़ है नी, हाँ, हात राण्यां रेवे। रेवे। जेड़ो गढ़ म्हारे बणवावो के, तो रेवूं पटराणी। तो मैं पटराणी रेवूं, मैं थारी राण्यां भेळी नी रेवूं। नी रेवूं। है के मैं राण्यां भेळी रेवण वाळी हूं कोनी। कोनी। मैं इत्ती फूटरी, खूबसूरत। पछे मैं बिना गढ़ में रेवूं, हाँ। जणा थाने कठे जाण दूं को नी, गढ़ में राखो। गढ़ में राखो। हाँ, तो राजा साहब तो बू चौड़ा पड़ गया है घणे फेर में, हाँ। क्यो रे भला भगवान, इतनी फूटरी, हाँ, खूबसूरत। एने आपां तो गढ़ री नींव आज देवणी हरू करां। तो बू बे ब्राह्मण देवता ने बुला, टीपणो कढ़ा। एने उण दिन ही बढ़िया मोरत, आपरे गढ़ री नींव दी। गढ़ री नींव दीनी बू, बा कांई करियो वादा? इत्ती होशियार सेठाणी। क्यो राजा साहब, मैं केऊं ज्यूं करो तो मैं राणी बणूं, नीं तो बणूं कोनी। तो क्यो बोल, तू के ज्यूं करूं। के भाई, बो गढ़ बण जाई। पछे कांई करे के 6 महीना तांई मैं, के गढ़ बणे नी, पूरो गढ़ बणे नी, 6 महीना बाद में बी मांयने रहूंला। पहलां रूं को। तो क्यो की कोनी, थारो मन वे ज्यूं रेजे। राजा साहब तो राजी वेड़ा न बू, हाँ, संतरी मंत्री देख्या, बे तो बुलान घणा ही कारीगर लगाया। हमें बो गढ़ चुणीजे। हमें बो गढ़ चुणीजता चुणीजता पांच-छह दिन कम पड़े। पांच-छह दिन कम पड़े बू न हमें क्यो रेवास करी, एने पटराणी बणाई बीने। जित्ते बू 6 महीना बीता, सेठ जी तो घरे आया। घरे आया बू, घर देखे, एने काग पड़े, एने कुत्ता लड़े। लड़े। काग पड़े, कुत्ता लड़े। हाँ। एने सेठ जी तो रोवणा हरू हुया तो बेई। ओहो, कठे गी। म्हारी सेठाणी कठे गी? लटिया तोड़े, माथा फोड़े। हाँ। तो बू पाणी री पिणियारियां बिण गढ़ रे आगाकर जावे। जावे है। बांने हेंगां ने ठा है के भाई राजा साहब लेग्या। लेग्या। सेठाणी ने। हाँ। पण केवे कोनी राजा हूं डरता एक ही। कोनी केवे। कुण बुढ़ जान केवे सेठां ने? हाँ, के भाई थारी सेठाणी बा उठे गढ़ में री। तो बू हमें बे रोवे न करे न बे बातां करती नीरे। बिण गढ़ रे मांयने झरोखा में बा बैठी लाण, दूजोड़ा में लेग्या नी कमरा में। हाँ। उठे बैठी बा। बैठी है। तो बीने दासियां न हाजरियां न परधान, बे मते पड़ी दासियां रोटियां पुगावे, हाँ। बढ़िया बढ़िया भोजन बणावे। बणावे है। पण बीणो लाणो जीव उठे, किने भावे बू? कोनी भावे। जीव तो उठे ही है, थाने ठा ही है जी। उठे तो है ही। के भाई कद म्हारा सेठ जी आवे, जे सेठ जी आवे तो यो मने देवण वाळो है को। कोनी। राजा साहब मने थोड़ी पाछी हूंपी। हाँ। बा यूं चिंता करे बू। करे। तो बू हमें बे लुगायां नीरे, बातां करती नीरी रे, के सेठ जी आयग्या, माथा फोड़े, लटिया तोड़े, हाँ। कोई रोटी जीमे कोई टुकड़ो। जीमे है। सेठाणी ठा पड़े। गई। सेठाणी बैठी बैठी बू एक पेन पड़ियो न कागज लिख, ओहो, एने बां लुगायां ने झिलायो। झिलायो है। क्यो भाई, इतो म्हारे मदद कर दो कन थे। हाँ। जाळी जरोखा मांईकर कियो कमरा में। हाँ। क्यो बोल, कांई केवो? सेठां रा घरां। हाँ। के भाई म्हारा सेठ जी ने छाने करते पानो पकड़ाय देजो। तो क्यो बा की कोनी, पकड़ाय दे। बा लिखियो बू, कांई कियो सेठां ने केणो है के रोजो मती, ओहो। रींकजो मती, हाँ, माथा मती फोड़जो। माथा मती फोड़जो। अच्छा। एने मैं तो जेड़ी थे छोड़न गया जेड़ी। एने ए राजा साहब म्हारे माथे मन बदल दियो नी। ओहो। मने पटराणी बणाई, पण म्हारा पिताजी। हाँ। मानेड़ी हूँ के। हाँ, हाँ। ते सेठां ने केजो चिंता करजो मती। मती। एने हमें काले मने पटराणी बणावण वास्ते ले जावेला के। ले जावेला। मेलां में। हाँ। जणा मैं जाऊंला मेलां में। मेलां में। एने मैं तो इणी धड़ अलग कर देऊं। राजा साहब री। वाह। थे एक बड़ है के थोतो, बाग रे मांयने। हाँ, हाँ। बूने बड़ में लुकन बैठ जाजो। मैं आधी रात आवेला। हाँ। मैं मार ठाये करन मैं नाठोड़ी आऊंला जो आपां तो रवाने हो जावां। बा बीने मांई लिख दियो। बो पानो बू ले जान लुगायां दे दियो बीने सेठां ने। हाँ, हाँ। सेठ लिखिया पढ़िया। हाँ। पानो बाच्यो न बू एकदम काळजो ओळा हरीको ठंडो है। हो। क्यो रे, हाल तो सेठाणी सही जी। एने आपां री सेठाणी पतिव्रता नारी, हाँ। आपां री सेठाणी तो घरवास करे को नी। राजा साहब ने मारी तो अठूं छोड़न जाता रेवां लंबा। ओहो। अठे किण ने रेवां। बाहर निकल जावां। बारू निकल जावां। म्हारी सेठाणी आवते ही म्हे तो रातों रात नाठ जावां। ओहो। पतो ही लागण दां को। हाँ। बे आपरे राजी राजी बू न बे पिणियारियां हगी पाणी जावे न पाछी आवे न क्यो रे, सेठ जी इत्ता कूकता, लटिया तोड़ता, माथा फोड़ता। कीकर बैठा नेचो कर। नेचो करेड़ा राजी राजी कीकर बैठा? हाँ। तो बो बां सेठां रे लिखेड़ो तो हो ही जो कागद रो। दूजे दिन बा सेठ देवड़ी उठे। उठे। जको बो तो सेठ जी तो आपरे कोई रोटी खाई न कोई टुकड़ा, कोडे कोडे जान बड़ला रे मांयने दिन थकां ही बैठे। कुकुड़ो बड़। हाँ। बिण बाग में राजा रे लागोड़ो, लारले पाड़े हवेली रे। हाँ। जान बैठे। हमें यूं करता करता बू बैठ ग्या, दिन बदियो न हमें बा ऑर्डर ठोक्यो सेठाणी। हाजरिया ने, परजा ने, दासिया ने, संतरी, मंत्री, सबा ने कियो भाई, बढ़िया दारू लेन आवो के। ओहो, राजा जी रे। राजा सा रे। ओ, मैं पाऊं म्हारा हाथूं, मैं पटराणी बणूं आज के। हाँ। जो म्हारा हाथूं पाऊं, जको उकळती भटिया रो दारू बढ़िया लेन आवणो के एकदम। मैं पाऊं के। हाँ। तब वो संतरी, मंत्री मते पड़िया, कोई कठनी दौड़े न कोई कठनी दौड़े न कोई भोजन बणावे न कोई की करे न, क्यों रे भाई, कोड करे। आज भाई सेठाणी पटराणी बणी, पण वे राणिया तो माई बळे न बुझे। बुझे है। के रे भला भगवान, आपां राजा रे रजवाड़ा रे माई राणिया। हाँ। इने राजा रो हियो गांव गियो। गियो है। इने बापड़ी सेठाणी ने क्यों गरीब घरी ने तली है। इने काई पटराणी बणान करी। करी। पण राजा साहब बणाई देई नी, तो आपां हाथ बे ना। बे ना, हाँ। इने जिंदी छोड़ां कोई। नी। हम यूं नी होचे रे के सेठाणी बापड़ी में गलती कोनी। कोनी। करे काई सेठाणी लाण। हाँ। हमें बू दिन बदियो न आपरे देख आवे संतरी मंत्री सब जिता किता, दारू न हारू न बू जको हेवा लान मेले न कोई की मेले न। ओहो, मेफलां जोड़ी। मेफलां जोड़ी तो बेईज। जोड़ी है। हमें दारू पिए राजा साहब। हाँ। तो वा सेठाणी ठागो रचायो। रचायो है। कियो राजा साहब, हदई तो थे दारू पियो संतरिया मंत्रिया रे हाथ में। हाँ। हमें संतरी मंत्री सब पी लियो। पी लियो। अने आपरा ठिकाणे भेज। देवो। दासिया ने हासिया ने कियो जाओ, मैं मती थाळिया जिमाऊं। जिमाऊं। मती मैं अपने आप दारू पाई। देऊं। राजा साहब, थे थां ठिकाणे जाओ। जाओ। तो बे कैने बेम करे बू। कोनी करे। बे तो जिता किता आ जको आपरे हगळा पाछा आपरे ठिकाणे जाता। है। राजा साहब कने आ तलवार नागोड़ी लीड़ी। ओहो। ए खड़िन खड़िन करता मेलां वाला पधारिया। पधारिया है। मेलां में पधारिया, दारू हारू पियो। हाँ। एन भर भर बा तो गिलासां देवणी हरू हुई। कियो भाई, मैं पटराणी बणूं। बणूं। एने म्हारो केणो नी मानो, जणे किणो मानणो? किणो मानणो, नी तो बणूं कोनी। नी आप मैं बणूं कोई। नी। बे राजा साहब बू कोड कोडे हाँ दारू पिए, हाँ दारू पिए। बे तो धाप न गेला ही। गेला ही न बू टेबल रे माथे माथो नीचो करियो। ओहो। यूं माथो टेकियो। टेकियो। तलवार पड़ी खने। ओहो। एक झटका में माथो उड़ाय। दियो है। जिगर छाती री बू बा। वाह। सेठाणी। बजर छाती री। बजर छाती री, पुराणे टेम री बात बू। हाँ। हमें माथो उड़ाय। ओहो। एने कियो रे, हमें नावणा जीना बदावणा। बदावणा है। नी नावां जण तो पण मार काढ़ी संतरी। हाँ। मंत्री। हाँ सा। के थूं पटराणी एड़ी हाची बणी भाई। बणी जो राजा जी ने मार दिया। राजा साहब ने मार। दिया। मार बू बड़ला रे बिने आवे खोखाळ में। हाँ। धके भगवान री कुदरत हुई, बू बिने तो सरप डसे। गयो है। सेठां ने। हाँ। सरप डस्यो न बा ने सेठां ने अड़ने करिया, अड़ने करिया, दिसे ही कोनी। हाँ। अड़ने काळियो नाग बैठो सुंसाड़ करे। बैठो है। एने बा नाठी रे, राम जी केड़ो करियो, अपार ने तो राजा साहब ने मार दिया। मार दिया तो है। हमें धणी कोई आपां रो धोरी। कोनी। देख घोड़ा चढ़ी मौत आई। आई है। नेड़ी कोई नंदी कोई नाळा के में पड़न मरां। मरां। तो बू बा तो लेड़ हाथ रे मायने ओनी ओना दौड़ी जावे। जावे। रात रा। हाँ। नावे, नावे, धके बू बिणजारे री बाळद आयोड़ी। आयोड़ी है। बिणजारे री बाळद आयोड़ी बू न बिणजारो बापड़ो आपरे बारे आवे, मई जावे न बिने हाथे घोड़ा होड़ा जकां ने चारा नाके। हाँ। एन बा हळहळाट करती फूटरी देखी तो पोशाक पेरने नी इती फूटरी गणी देखे, जे हावणी तीज री आभा री बीजली। बीजली। हाँ। इती फूटरी न बिणजारा जावते ही माथो नीचो कर रे। दियो है। लड़की माथो नीचो करियो न बिणजारा बू मुंडार में अकल नी रे। गई। बे कही, कियो आओ बाई, कठूं आई? ओहो। माथे हाथ फेर। दियो। कियो भाई, मैं अठूं हीज। आई हूँ। 12 न 12 24 कोरी भां में नाटी बू मोटियारी। हाँ। बा नाटी बू न हाथ फिराई। लियो। तो क्यों थूं अठे? हाँ। के भाई मने आभो तो नाकी। धरती झेली है। म्हारो कोई कोनी धणी धोरी। अच्छा। एन भाई थे, मैं थारा हाथे। हालूं। हालूं, मैं थारा डेरा में रेऊं। हाँ। जण वो बिणजारो विचार करियो रे, इती खूबसूरत फूटरी। हाँ। एने मैं बिणजारी बणावतो तो ही बत्ते रेतो, पण मैं तो बाई ने बणाई। देवी है, मैं कहीं। आ हाथ फिराई लियो। हम। हाँ। करां काई? हाँ। हमें नी वे तो आ फूटरी घणी, इनी बोली लगाय। लगो। बिणजारो कियो बोली लगाय। हाँ। पइया टको बांट। बांट लां, बोली। बिणजारो तो बू लेन बिने रवाने हुयो। हुयो। कियो भाई, हाल आपां फिरन आवां, थने शहर बताऊं के। बताऊं हूँ। बिने बापड़ी ने काई ठा के भाई मने बेची अठे। हाँ। बू ले जान एक बेस्या रो घर। हो, हो। उठे ले जान बू। बैठे। उठे ऊभो रे। बा बेस्या मायूं आई न कियो बिणजारा, काई काम पड़ियो न क्यों आयो भाई अठे? ओहो। के क्यों काई आयो हूँ, मैं इनी बोली लगाऊं के। मने पईसा टका है जका दे। तो बू बा एकदम बिना पड़े धोबो धोबो, ए भला भगवान, आप जात री वेश्या, वेश्या। अठे बोली लगावे। लगावे है। तो कियो, हुण बाई। के हाँ। के बोली हूँ, तू मने लेवे तो है, हाँ। दो शरत करे तो थारे अठ बिकूं, नी ऊबोड़ी मरूं। हाँ। तो कियो, बोल, क्या शरत करनी? हाँ। के कांई, एक तो जूठा बर्तन नी मांजूला। नी मांजूला। एक थारी सेज नी संवारूला। नी हूटूला। कदी नी हूटूला, कदी नी संवारूला। हाँ। आ मारी शरत। तो थने मंजूर हुवे तो मन लेजे। लेजे। नी लेजे मती। हाँ, हाँ। मैं एड़ा धंधा करन वाली कोनी हूँ। कोनी हूँ। हैं, के मैं तो जूठा बर्तन मांजन वाली कोनी हूँ। हाँ, हाँ। तो बा कांई कियो, वेश्या मन में होच्यो के इत्ती खूबसूरत है। हाँ। एन गांव रा देखन आई नी तो ई पण कमाई है भाई। जण कियो, मन मंजूर है। मंजूर। और थने छेड़ूं नी, बतलाऊं नी, कीं नी करूं, थार घर रो धंधो कर देऊं, काम कर देऊं, फू बारा हैंग कर देऊं, रोटी वोटी बणाई देऊं, लेन जाता रेजो। हाँ। पण ए दो काम री मैं नी करूंला। ए दो काम री मन नफरत है। हाँ। कियो, बात तो कीं कोनी। बू बे बीने खरीद। लेवी। खरीद ली, बू बिणजारो रुपया पईसा टका लेन जातो रियो। रियो। हमें बू है गांव में चर्चा हुई रे, इत्ती फूटरी, वेश्या रे घरे लड़की इत्ती फूटरी, इत्ती फूटरी। देखने। देखने हालो बू। ओहो। तो बू उठे बो कांई करे, बींरो खुद रो लड़को है नी। हाँ। बो लड़को जो फिरतो फिरतो दोस्तां रे हाथे बो ही उठ आय। आई गो है। बो दोस्तां रे हाथे आयो, बू न कियो रे, के भई देखो तो खरी केड़ी कांई लड़की है। ओहो, केड़ी फूटरी। केड़ी फूटरी है। हाँ। तो बू बा लड़की बैठी। बा बैठी न बो लड़को उठ दीवार माथे बींने बेस्यो बातां करे। करे। कियो, ए बाई। के हाँ। के मारे तो कीं लेणो देणो कोनी। कोनी। पण हेंग केवे, मैं ही देखूं तो इन केड़ी फूटरी है। हाँ। बा मन में विचार करियो रे भला भगवान, ओ आपां रो बेटो है। बेटो है। बा ओळख। जे बुरी निजर ऊं देख लिया नी तो आपां पाप में डूब जावां। कीड़ा री कुंड जी। हाँ। एन ओ मारो बेटो न केड़ा काम करिया न केड़ा आपां न अठ बेचन गियो के। गियो है बिणजारो। हाँ। बा तो बू थोड़ी करी न कोई घणी करी, धम धम करता मेलां में चढ़ी। ओहो। लारे बेवे नंदी। हाँ। बा तो बू कूद रे उरी नंदी रे मांई। पड़ गई है। मांई पड़। गई। कुण देखे, कोई बेटो देखे, कोई दूजोड़ा। हाँ, हाँ। वेश्या मन में होच्यो रे राम जी, इतनी कमाई हूवणी हरू हुई। हुई है। इने देखण वास्ते आवे अगला, तो मैं तो रुपया लेऊं। अच्छा। एन बा केड़ी कूदगी है। बा बू तिरती तिरती, के नी मारने बिचे तारणियो बत्तो। बत्तो। बू उठे बू कांई करे के गुजर। गुजर। बे उठे आवे। आवे है। ढोल धोवने दूध रा। हाँ। हकरा धो धुवा मांज, हाँ, एन बे ढोल ली जावे पाछा। पाछा। बो गुजर आवे न बा तिरती तिरती आवे। आवे। गुजर बा मन में जाणियो रे, एक लड़की आवे तिरती तिरती। आवे है। अब बापड़ी कांई ठा जीवती है के मरियोड़ी। मरियोड़ी। के बू बांग दी आई गुजर बा न। हाँ। कियो रे, लड़की तिरती तिरती आवे। आवे है। एने ज्यान बचावे जका ने भगवान घणो ही। देवे है। बीं लड़की ने बू एकदम अड़ने खांच। लेवी। खांची ने बू नाक में पाणी बड़ियो। बड़ियो। नीचो मूंडो करियो, पाछो करियो, अठी अठी करियो, बीन पाणी निकलियो, बीन चेतो आय। आयजो है। तो कियो, भाई, मैं तो मर जाती, मैं तो मरने पड़ी, हाँ। पण थे मारी ज्यान बचाय। दीदी। तो गुजर बोलता कियो, ए बाई, मारे निज री बहन कोनी। कोनी। तने धर्म री बहन बणाय। लेऊं। तो बू बहन बणा, हाँ, एन गुजर बाबो ले घरे जातो। रियो है। धके बू गुजर रे घर में लुगाई देखी, वे तो नकटी। क्यों रे, मैं घर में बैठी नी, बड़कटू पकड़न लायो है। लायो है। तो कियो, हाका मत कर, मार धर्म री बहन है। बहन है। के है धर्म री बहन? कीने लेन आया के? हाँ। हमें बा मन में चिंता करे रे, मार भाई रे दुख मोल आयो। तो वो उठे कांई करियो, अड़ोस पड़ोस छोरियां गुजरां री। गुजरां री। बे दही बेचने जावे रावला में। जावे। बे दही बेचने जावे बू न बा लड़की कियो, भाभी, भाभी, मैं दही छा बेच आऊं थारे। हाँ। तो कियो, कीं कोनी, बेच आ। बेच आ। अच्छा। जण कियो, दही छा मैं बेचन जाऊं, जो मने माटो भर रे देजो। हाँ। तो वो दूध नी बा दही एन छा भेळी कर एन बेचने जावे, पईसा बटावे, जण बा राजी हैगी। राजी हैगी। कियो रे, बळदां आगे दो रोटी आगे डांगरो मूंगो कोनी के। ओहो। जको आपां र तो रोजीना, नित रोज पईसा बटान लावे, लावे है। आपां तो न्याल। ओहो। रोजीना छा कर ऊंचान बीने मेल देवे। बा बेचने जावे बू। अड़ने कांई करे के राजा वीर विक्रमादित्य। ओहो। बाणे बू संतरी मंत्री आगे रियोड़ा जो बाणे घोड़ा खरीदियोड़ा। खरीदियोड़ा। बे घोड़ा जको बा कांई कियो पांच छोरां ने, हाँ। कियो, जाओ भाई, घोड़ा दौड़ कराओ के। करो, दौड़ करो। हैं, के घोड़ा ने दौड़। कराओ। तो बू बे घोड़ा ने दौड़ करावण वास्ते जावे बे लड़का। हाँ। एन बू बे पांच छ एक छोरियां ही जो डरती नाठी। नाठी है। नाठी न के हेंगां रा बू देख देख बे फूट। माटा फूट गया, माटा फूट गया दही रा। अच्छा। माटा फूटिया न बू रोवणी हरू हुई। हुई। कोई के मारी भाभी लड़ी, कोई के मारी माँ लड़ी, कोई के मारी भोजाई लड़ी। लड़ी। बे लड़कियां यूं रोवे हगली। अच्छा। एन इनो ही माटो फूट गयो। तो आ हंसे। हंसे। आ हंसे बू न बे पांचों ही लड़का ऊबा रिया। ओहो। ए बाई, हाँ। भाई घोड़ा आया, डरती नाटी हगली। नाटी तो हंसे। एन ए तो रोवे हगली। हाँ। एन थने हंसो क्यों? आयो है। तो के भाई थाने बतावणो कीं हुवे कोनी। कोनी। ए के थाने बतावणो कीं हुवे को। के जणा, हाँ। के राजा वीर विक्रमादित्य हुवे, ओहो। परायो दुख काटे, हाँ। बाने बताऊं तो मने चैन पड़े, नी मने तो के जक ही पड़े कोनी। कोनी पड़े। तो मैं तो यूं ही जासूं। हाँ। तो बू बे लड़का मन में होच्यो रे, जण कियो राजा वीर विक्रमादित्य तो अठे ईज है। अठे ईज है। राजा साहब। तो के अठे है तो राजा साहब ने हुणाऊं आ बात, मैं थाने किने नी हुणाऊं के। नी हुणाऊं। जणा मैं हंसूं के। हाँ। मैं तो बड़ा हंसूं तालियां दे दे। हाँ। हमें बू बे सीधा ही पांचूं ही उठे गया राजा साहब कने। कियो राजा साहब, मैं घोड़ा ने दौड़ तो कराई। हाँ। एन गुजरां री छोरी आई दही बेचने। बेचने। एन एक गुजरां री छोरी तो हंसे। हंसे। एन 5-10 एक रोवे। रोवे। जण बे पूछ्यो, मां जान बाई तू हंसे क्यों है? हाँ। तो कियो थाने बतावणो कीं हुवे कोनी। कोनी। के जणा, के राजा साहब ने पराये दुख काटे नी। हाँ, जिका ने बताऊं। बाने हगलो दुख बताऊं नी, थाने कोनी बताऊं। हाँ। तो कियो के कठे है बा? हाँ। के बा फलाणा फलाणा गुजर रे घरे। तो के अटला? ओहो। जाओ के लेन आओ। हाँ। के मैं छोरा माना तो आवे बा? कोनी आवे। तो के भाई दासियां ने ले जा थे। हाँ। दासियां ने मेल न बू बीं लड़की ने बू उठे बुलाई। लेवी। दसूं छोरियां हाथे न बा लड़की हाथे। हाँ। तो जान राजा वीर विक्रमादित्य राजा बैठा, जान प्रणाम करियो। करियो। एन आऊं पड़िया बींने धोबो धोबो। जण राजा साहब ने दया। आई दया। कियो बेटा, तू म्हारी धर्म री बेटी है। बेटी है। बा पराये दुख काटण आला बू राजा जण के सतजुग रा पोरा है पहला। हाँ। लिछमण मरियो न बूंटी, जीवन बूंटी लान दीवी। हाँ। बा सतजुग री। हाँ, बा पाई जो कोई जिंदा हैगा। जिंदा हैगा। जण बे पराये दुख काटता राजा साहब। जण कियो बेटा, बता तू मने, काई दुख है थारो? हाँ। थारो दुख काटूं नी। हाँ सा। जद ही मने जक पड़े, नी पड़े को। बा लड़की मांड ने हगली बात बताई बू। ओहो, हगली हिस्ट्री बताई। पूरी हिस्ट्री बताई। ओहो। के अभी मारा सेठ जी हा, हाँ। खावण कमावण ने गया, मारो एका एक लड़को हो, हो। एन मारो लड़को पीर पहुंचायोड़ो। हो। राजा साहब मारे साथ में धोखो कर। लियो है। पण मां तो पिताजी मान्या। मान्या। बे के पटराणी बणाऊं। हाँ। मैं पटराणी बणे जेड़ी हूँ कोई? नी। मैं सेठ जात री, सेठाणी। हाँ। बे राजा साहब, हाँ। मैं कठे पटराणी ओपूं। ओपूं। तो मैं तो मारा हाथों बाने मार। दिया हो। बाने मारिया, हाँ। मारा धणी ने मैं कियो भाई पीपल हेठे रेईजो। हाँ। मैं धके दौड़ी दौड़ी आई, मारो धणी ने तो धके हाप खाय। जण मैं करूँ तो काई करूँ, बड़ी दुखियारी। दुखियारी। जण मैं बिणजारा जान उठे हाथ फेरायो न मैं बेन बणगी। बिणजारो मने बोली लगाई। हाँ सा। एन मैं उठे के उठे बेसिया रे घरे मने बोली लगाई। उठे मारो लड़को आयो। आयो। जण मैं कियो रे भला भगवान, जे मारे बुरी दृष्टि माथे नाख दीनी, ओहो। तो कीड़ा री कुंड है। जाई। लड़को तो मने ओळखे कोनी, पण मैं लड़का ने ओळख लियो। ओळख लियो। मने रीस आई जको मैं लारा कर नंदी रे मांय कूद। तो बू बा हेंग हिस्ट्री हुणावे राजा साहब ने। अच्छा। कियो भाई मैं जाणियो, मारे बुरी दृष्टि नाख दीनी, हाँ। तो मारे कीड़ा री कुंड है जाई। जाई। जण मैं पड़ी नंदी में। नंदी में। मैं नंदी रे मांय पड़ी, तीरती तीरती आई, अठे गुजर बाबा रे घरे आई। आई के गुजर बाबो ले आया। गुजर बाबो लेन आया। अच्छा। तो गुजर बाबो जाणियो के भाई मारे धर्म री बहन है। बहन है। मारी भोजाई री दुख आय। जाई। मारी भोजाई तो बळे न बुझे के मैं बैठी न भड़कटू लेन आया। लाया हो। तो मारो भाई कियो ये आ बहन है दुखियारी। आ कई मती। के। तो मैं कियो भाभी, हगली छोरियां जावे दही दूध बेचने। हाँ। मैं ही थारे दही दूध बेचने। जाऊँ हूँ। छा बेचूं, कणे दूध बेचूं, कणे दही बेचूं। हाँ। तो ही मारा भाई ने मैं न्याल कर। देऊँ। गायां भैंयां घणी घरे। हाँ। तो मारी भोजाई तो राजी है। है। जण मैं नित रोज बेच न ले जान आनो दो आनो मारी भोजाई देऊं। देऊं। एक दिन काई करियो, थारा घोड़ा आया के। आया है। ए लड़का दौड़ा आणता। हाँ। तो मारी मटकियां फूटी हगली, माटा। माटा। छा रा, हाँ, दही रा। हाँ। एन हेंग सहेलियां रोई मारी। रोई। मैं तो हंसूं ही हंसूं। अच्छा। जण थारा बिना मैं परायो दुख किने। बताऊं। इत्तो दुख हुयोड़ो मारे, मैं किने बताऊं? जणा भाई, मने लड़का पूछ्यो। पूछ्यो कि भाई अगली तो रोवे। ओहो। एन थू क्यूं? अच्छा। तो मैं कियो, भाई मैं हंसू यूं। हाँ। भाई मामे इतो दुख पड़ियो। पड़ियो। तोई मैं नी रोई। कोनी रोऊं। एने थारे इतनी छोटी बात, एक दही ढुलियो न। हाँ। खाटी छाछ ढुली जो रो-रो न रिंद लिया हो। लिया हो। म्हारे जितो दुख पड़ियो हो तो काई करो? करो। अच्छा। एने बू विक्रमादित्य रे तो बू आंहू आवणो, राजा साहब रे हिया तो बेई जरूर। ओहो। हे राम जी, इतनी लड़की दुखी। दुखी आई। तो कियो बेटा, थारो बेटो ही लाऊं। लाऊं। थारे धणी ने जीवतो करूं। म्हारे कने अमी रो कुंपो है। हाँ। तू चिंता मती कर। मती कर। एने बू बीने काळजो एकदम ठंडो हुयो। कियो रे, कीकर राजा साहब थे जिंदा करो? करो। बाने तो कदी सरप खाया ने आ छह-छह महीना हुया। हुया। के हाडको इलाज है नी, हाँ, तो ये अमी रो कुंपो नाख देऊं। तो बू आगे सतजुग रा पोरा। पोरा। हाचमाच हाची बातां है, झूठी, हाँ, कोनी। झूठी कोनी। जणे कियो रे संतरी मंत्री म्हारे कने आओ। आओ। आया बू पांच-छह जणा ने कियो, घोड़े असवार होवो। हाँ। एन आ बाई बतावे नी जठे जाला। जठे जाता रेवो। उठे कोई हाडको ही मिले नी। हाँ। तो ई थे सेठ जी रो लेन आ जाजो। आ जाजो। मैं जिंदा कर देऊं। तो बू बे पांचू ही गया घोड़े असवार है। हाँ। धके जावे न बाग में होदे न हाचाणी बो हूकोड़ो पीपळ लाद गो। तो छह महीना बू हाडको तो बण्यो रेही है। है। बो हाडको निंगे आयो न बे तो लेन आईगा। आईगा। आया ने कियो, ओ सेठां रो हाडको है। अमी रो कूपो नाख्यो, भगवान री कुदरत हुई बू। ओ हेठ रहेगा बेटा। खेंखारो करन हेठ जी बैठा हुया, है जैड़ा-जैड़ा। है जैड़ा-जैड़ा। हाँ सा। बैठा हुया ने कियो रे नींद आई। नींद घणी आई है। सेठाणी कियो रे भला भगवान, एड़ी नींद बैरी दुश्मन ने मती आजो। मती आजो। सेठाणी रे आंहू पड़े धोबो-धोबो। हाँ सा। तो कियो सेठाणी रो मती। रो मती बेटा, जिंदो हुई गो। हमें मैं जिंदो हुई गो। जणे कियो पग पकड़ो आ राजा साहब रा। ओहो। सेठाणी, हाँ, एन बे सेठ जी पग पकड़िया। पकड़िया है। एन बू राजा साहब आशीर्वाद दिया। दिया। कियो के हातई भो थे हागे जोड़ो रेही। रेही। एन थे हुख पावो। हाँ सा। अठी रेवो न खाओ पियो न थारे बेटा ने बुलाऊं के। बुलाऊं। तो बू बेटा ने पाछो निंगे करायो, चारूं मेर ढूंढायो। ओहो। तो वो हेलाण बताए कि भाई एड़ो म्हारो लड़को है। है। फलाना-फलाना गैंग हाथ रेवे है। हाँ। एन बू बीं लड़का ने बुठे बुलाय लियो। लड़का ने बुलायो न कियो, राजा साहब म्हारूं काई काम पड़ियो आप रे? ओहो। जो थे म्हने अठे बुलायो। बुलायो। कियो थारा माँ-बाप कठे? कठे है। जणे के भाई मैं तो म्हारे नानाणा में रेऊं, नैनो मोटो रेऊं। हाँ। अठी ज मोटो हुयो, नैनो न मोटो। हुयो। तो नाना-मामा कने रेऊं, म्हारा माँ-बाप तो मैं तो जाणूं ही कोनी। जाणूं ही कोनी। कियो जाणे कोनी, ये थारा माँ न बाप है। है। एन बू बीने लड़का ने कणे तो बाप लाड करे, करे है, कणे माँ करे। मोटो वे तो काई, मायतां वास्ते तो छोटो हीज है। छोटो हीज है। तो बू बांरे दोनां रे धोबा-धोबा आंहू पड़े। तो बा सेठाणी हेंग मांडन बात बताई। हाँ। एन बू बुठे राख्या राजा साहब। हाँ। एन घणो ही तो अन-धन लाख लिछमी दियो। दियो। कियो वास्तव में सेठाणी वे तो एड़ी। एड़ी वे है। एड़ो दुख काट लियो जठे नी रोई। हाँ सा। एन एड़ी सेठाणी तो कोई मिले न कोई मिलावे। मिलावे। हाँ। तो बू बे माँ और बेटो एन धणी तीनों भेळा हुया, राजा साहब बढ़िया मकान चुणान दियो। दियो सा। एन बुठे रिया न खाया-पिया न राज करिया। तो बू आ पुराणे टेम री बात अठे म्हारे पूरी हुई। राम राम सा। ओ वीडियो आपने केड़ोक लागे, लाइक करजो, आगे भी शेयर करजो, कमेंट करन जरूर बताजो सा। इण चैनल माथे आप पहली बार आया हो तो सदस्य जरूर जुड़जो सा।